El perdón. Ampo kapak padin munnatnini yaka. Cuando Jesús enseña a sus discípulos Kat Disas yaka witin yaklawi walanis balak ampo yulna taymni kat a orar la oración del Padre Nuestro, Ampo kapak minitna yulnatnini yaka Ma Papangki kaw. dice Jesús en esta oración: An Disas yaka aput yulwi ampo yulnini yaka. Perdónanos nuestros pecados, An rampalni yaka padin yana munta yangna paniskina yaka. deudas, An yangna trabilkina yaka. ofensas, An taraskina yaka. como también nosotros Yangna bik ampo muhi kaw. perdonamos a nuestros deudores, Rampalni muhi kaw padin munta yangna kaput yangna paniskina yulni. los que nos ofenden, Muhi waysa yangna ko dutni yana yulwa yaka. los que nos hacen mal. An waysa dutni yana yamwa muhni yaka. Y Jesús sigue diciendo: An Disas yaka yulnarang. Porque si perdonan a los hombres An waysa muhni yaka alko padin munwa kat. sus ofensas, An witin di dutni yamnini balna yaka. les perdonará también a ustedes An rampalni yaka manna kaw bik padin mana munna karang ite. su Padre Celestial. An Ma Papangki yaka rampalni yaka maywalyakna yaka. Mas si no perdonan a los hombres Man waysa muhni man aka alko padin munta saman kat. sus ofensas, Man panisma yaka. tampoco su Padre An rampalni man Papangma kaw. les perdonará sus ofensas. Rampalni padin mamunna karang ite panisma yaka. La oración del Padre Nuestro Man aka oración yaka ampo kapak yulnatnama yaka. se encuentra en la Biblia, Rampalni Baybil kaw kalahwi. en la parte del Nuevo Testamento, Rampalni yaka Baybil yul wisam yakat kalahwi. en el Evangelio según Mateo, Mateo kaw yulwi. capítulo 6, Capítulo 6 kaw. en los versículos Versículo kaw. 9, 9 kaw. 10, 10 kaw. 11, 11 kaw. 12, 12 kat. y 13. 13 kat. Y también en el Evangelio según Lucas, An rampalni mak Lucas wawhni tayku may yulwi. capítulo 11, Capítulo 11 kaw. en los versículos Versículo kaw. 2, 2. 3, 3. Y 4. 4 kat. Mas dice Jesús: Rampalni yaka Disas yaklaw aput yulwi. Y cuando estén orando, Manna, mamatna yultaman akat. perdonen si tienen algo contra alguien, Rampalni yakat yaka padin munta langkalata waysa muhni karak taras dutaman kat. para que también su Padre An yakat dawak Papangma yaka. que está en los cielos Maya kaw sak yakat. les perdone a ustedes Rampalni yakat dawak padin mamunna karang. sus transgresiones. Rampalni man di yamnama dini balna luhirang yakat. Pero si ustedes no perdonan, Kawna man yaka muhi kaw padin munta saman kat. tampoco su Padre que está en los cielos Rampalni Papangma Maya kaw sak yaka padin mamunwa sa karang. perdonará sus fallas. Rampalni man kasakma kultam kat padin mamunna karang. Un discípulo de Jesús Rampalni Disas yaklaw walyakna muhni balna yaka. le preguntó a Jesús: An rampalni yulwi dakanarang Disas kaw. ¿Cuántas veces An tem ampus. tengo que perdonar a mi hermano An rampalni tem ampus palni yang wahayki kaw padin munki ya? si él pecara contra mí? An waysa muhni ki yang muhkit ko yaklawna kat. ¿Hasta siete veces? Rampalni siete veces kat. Jesús le contestó: Yakat dawak Disas yaklawi kalyulnarang. No te digo hasta siete veces, An yang man mayulta sa inka siete veces kat dini yaka. sino hasta 70 veces siete. An rampalni yang mayulta yang 70 veces siete yakat yaka. Pues es muy claro An yakat yaka di kler mayulta yang. que es la voluntad de Dios An rampalni rang ite Papang witin kulnini lani rang ite. que nosotros siempre perdonemos An rampalni witin kulnini lani kat ma maymiki ko padin munnatnini. a todos los que pecaron An waysa muhni bala paniska ul bubukna muhni yaka. o pecan contra nosotros An waysa mayang mamikit ko yaklawa yaka. o contra nuestros amados. An waysa ma witin wanahni ko yaklawa yaka. No existe ningún acto contra nosotros An waysa muhni yaka rampalni di as bik diska ki ti waysa man mamat ko yaklawa yaka. que nos dé derecho An rampalni yaka ilp as maymunnatnini yaka. de guardar la ira An rampalni yaka waysa kal pulihna duwa yaka. o la venganza contra alguien. An waysa muhni yaka dutni kalyamnini kulwa muhni yaka. Así como Dios perdona todos los pecados, An rampalni yaka waysa muhni yaka Papang kaw witin padin munwa muhni yaka. hasta el asesinato, An yakat dawak witin rampalni ka lahiwi yamwa dini ki. nosotros podemos recibir An mayang yak yakat dawak lahidi duna mawarang. el perdón de Dios Yakat dawak Papang ko padin maka maymunwa yaka lahidi duna mawarang. si nosotros nos arrepentimos Mayang yaka masolke lada sakat. Y le pedimos perdón a Dios. An mayang yaka Papangko padin wawda sakat. Por esto Dios quiere de nosotros An Papang yaklawi kaput mayulwa sa ke ampo kaput lahiwi yamnat nine. que perdonemos An padin munwi lanat nine. todos los pecados a la otra gente, An mapanis ke an muhuk panis nine bala yamwa bang dine yaka. hasta los pecados más graves. An rampalni panis is nunuhni dini bala yaka. Piensas contra Dios An waysa muhni yaka, Papangko kulwa muhni yaka. si tú piensas en esta manera. An waysa muhni yaka, kulnini dutni duwa muhni yaka. Si esta persona me hizo daño, An aka muhni aka rampalni dutni yayamna ta muhni yaka. yo le quiero dañar también. An yakat dawak witing bigil waysa dutni yayamna ke yang bigil dutni kalyamna wakite. Quiero maltratarle también. An semsat didudutni yaka yang bik yamna wakite. Quiero robarle también. An semsat yang bik malna wakikite. O quiero pegarle. An yakat dawak lahitik wiskikite. O quiero matarle. An yakat yaka ina wakikite. Dios nunca se pone de acuerdo contigo An yakat dawak wara Papang yaka diyas kawik man kulnama dine yakat yaka kiwasa karangke. si tú quieres vengarte con otra gente. An man yaka wahayma ko di dutni yamnawa kultaman dine yaka. Y es una hechicería An rampalni yakat yaka pirit dutni si yaklaw man ko wartakwe. si tú pides la ayuda de Dios An man yaka Papangko padin wawtaman kat. que te ayude a vengarte de alguien. An waysa muhni yaka dutni mayamwa yaka witingko wawtahite. Si tú mismo quieres vengarte de alguien, Man muhni yaka semsat muhiko dutni kultaman kat. la venganza te mete al terreno de Satanás. An rampalni yakat dawak wara le Setan sawni yakat yaka man solmapas ko kiwikawi. Y esto sí es peligroso para ti. An rampalni dutni kultara yaka panis nuhni mayi warangkite. Jesús dice: An Papang yaklawi yulwe, Jisas yulwe. No juzguen. An muhiyas kawbik man lawa lahi tarumnahite. Y no serán juzgados. An yakat dawak muhiyas kawbik yaka dutni kalyamtaman yaka sip lahi yamwa sa karangke. No condenen. An muhiko bek yaka latuhnahite. Y no serán condenados. An yakat dawak man yaka ut semsat Papang yaka man kilp mamunna karangite. Perdonen. An muhiko padin munta. Y serán perdonados. An rampalni yakat dawak padin mamunna karang. Si tú estás orando, Man yaka mamatyulta sakman kat. Padre nuestro, Papang ke man ko mayultayang. que estás en los cielos, Rampalni mayuk ko sakman yakat. santificado sea tu nombre. Rampalne alklinas man, man ayangma nuhni yaka. Venga tu reino. Rampalne man kingma lane kayta. Hágase tu voluntad. Man kulnama lani yaka yamta. Así en la tierra, Saw akat. como en el cielo. Ma yakat bek. El pan nuestro de cada día, Dikina kasna maluhi yaka. dánoslo hoy. An waramani yana ata. Y perdónanos nuestros pecados. An padin yana munta. Deudas, An taraskina. Ofensas, an muhiko dutni yamtayna. como también nosotros An yangna bek. perdonamos a nuestros deudores. An yangna bek muhiko padin muntik lani yangna. Los que nos ofenden, Waysa muhni dutni yana yamwakat. nos hacen mal. An waysa yangna ko kulnini na dutni yamwakat. Y cuando tú estás orando así, Man kaput mamatyulta sakman kat. y en el mismo momento, An rampalni yaka warni yakat. cuando tú estás diciendo esto, Man yaka yaka warni yulta sakman kat. tú mismo An man, man bek. no quieres perdonar a alguien, An muhiyas ko padin munta lana wasaman kat. ¿cómo pues Ampo man yaka. puedes mentir a Dios? Ampo da Papang ko alas yulmaya? ¿Cómo puedes decirle a Dios An man ampo yulmaya Papang kaw. todo lo bueno y bonito An diya yamni, an dis diya yamni dini yaka yulmaya. para agradecerle An witing ko diyas yamni yamnama dini yaka. y en el mismo tiempo An yaka warni yakat. tener el corazón lleno de quejas, An rampalni man kulnama kaw di dudutni wal banghilna sakman kat ampo yulmaya. de ira, Kulnama dutni. de ofensa, Muhiko dutni talaman kat. de venganza? Witing kaw di dudutni yaka lahitik yamkiti man kat. ¿Crees que Dios no sabe Man kultaman yaka Papang wahekat nuwa sa kultaman. lo que está en tu corazón? Man kulnama pas ko didutni kulta sakman yaka. ¿Crees que puedes engañar a Dios Man kultaman yaka Papang kalas yulma kultaman. con palabras bonitas Man yulma yamni bin yultaman yakarak. y tener el corazón duro An rampali kulnama ko tihini dutalikman yaka. y lleno de maldecir a otra persona? An kulnama taski dutalikman yaka muhiko dutni tala. Maldecir es hablar mal sobre otros. An ramh palni yul muih kau dutni kultaman yaka, muih ayangni kau duta yultaman yaka. Esto es quejarse de los otros, An yakat tawak muih balna patni ne kau duta lauta wataman. murmurar sobre los otros, An ramh palni muih yulnina yultaman yaka. hablar mentiras sobre los otros, An ramh palni alas yulyang as man yaki, mima alasni yultaman yaka. criticar a los otros, An ramh palni muih dangnit yultaman yaka uk kau. levantarse contra los otros, An ramh palni witing dangnit yultaman yaka. menospreciar y bajar a los otros. An muih kau yaka minikun tala, minikapa talaman yaka. Maldecir es también An muih kau yaka dutni talaman tan kulnama kau dutni karak yultaman. decir a las personas An yultaman temni kat muih kau. cosas ofensivas para hacerles daño, An ramh palni katama pas kaupak yul dudutni kalahwa yaka dutni kalyamtaman. porque ellos te maltrataron. An ramh palni ka witing dutni mayamna bahang kite. No querer perdonar a los que te deben An waisa muihni dutni mayamwa yaka padin muntitik masahani kat. o los que te maltratan An waisa dutni mayamwa yaka. U ofenden An ramh palni dutni matalawa kat. o se levantaron contra ti. O man kau, man mamat kau yaklalauna kat. Rechazar a perdonarles An ramh palni kulnama kaupak yaka laihta yakta. es como rechazar y menospreciar An yaka da muih kau yaka minikun talnatnini yaka. y pisotear el amor de Dios, Ramh palni ma kalki kau taihnatnini Papang yulni yaka. la misericordia de Dios. Talanini lani yaka. Escuche cómo dice la oración An ramh palni kulta daka ampu kaupak kau kamamikit yulnatnini yaka. Padre nuestro. Papangki. Perdónanos nuestras deudas, An ramh palni padin yana munta taraskina yaka. ofensas, Angka yangna yultaina dini yaka. pecados, An panis balna yaka. como también nosotros Angka rambi yangna yultaina kapat. hemos perdonado Yangna sensat padin munnaina. a nuestros deudores, Ramh palni muih waisa yangna karak taras duwa yaka. los que nos ofenden, Waisa muihni kulnini dutni yana duwa yaka. nos hacen mal, An yang dutni yana talawa yaka. y no nos metas, An ramh palni yakat yana ana. no nos dejes Yakat yana dana. caer en tentación, Ramh palni yana dana yakat panisni kau buknatnikina. sino líbranos del mal. Ramh palni yakaupak panis kaupak yana laihta lata. Si tú no perdonas a la persona Man waisa muihni yaka padin munta lana wasa man kat. que te hizo daño a ti An waisa dutni mayamna muihni yaka. o a tu familia, An man kau, man famil maya pas kau. tú mismo caes en tentación An ramh palni yaka panisni yakat man bik bukta sak man. de ser mala persona An muih dut natnini yulni. con espíritu de venganza. An ramh palni yaka pirit dutni karak dutaitan kulnama kau. Tú mismo caes An man mismo buktaman ite. en la trampa del diablo An ramh palni panis dudutni kau, Setan tikni kau buktaman. y te haces esclavo del mal An ramh palni yakat yaka di dudutni kau buktaman. por la razón que no quieres perdonar. An yakat yaka laihta talma temni kat muih kau padin munta lana wasa man yulni. Está escrito en la Biblia An ramh palni ki Baibil kau ulna sak ki. lo que dice el apóstol Juan. Ramh palni apostol Juan yulwa sak ki. El que aborrece a su hermano An waisa muihni yaka mahani kau dutni talwa muihni yaka. está en tinieblas Ramh palni puksani kau sak kite. y anda en tinieblas Ramh palni puksani kau lik ki. y no sabe a dónde va, An nu awas sak ki witing angkau kiwa yaka. porque las tinieblas Man talaman yaka puksani yaka. han cegado sus ojos. Ramh palni muih minikpa kau puksani duwah ki. Todo el que aborrece a su hermano Waisa muihni yaka puksani kau lik yaka. es homicida. Ramh palni waisa muihni yaka wahaini kau dutni talwa yaka ramh palni ina muihni kite. Y ustedes saben An man yaka nu awa. que ningún homicida An waisa muih iyang muihni yaka. tiene vida eterna An heven prana kau kawas sak karang kite. permanente en él. An ramh palni witing karak awas sak ki. Si alguno dice: An muih as yaka kulwarang, "Yo amo a Dios", waisa muihni ki yang Papang kau kultayang atarang, y aborrece a su hermano, an wahaini kau maisihni talawa kat, es un mentiroso. Ramh palni alas yulyang as kite. Porque el que no ama a su hermano, an ramh palni waisa yaka mahani kau kulwas kat, a quien ha visto, an talna muihni yakat, no puede amar a Dios, an Papang kau kulwas sak ki, a quien no ha visto. An talawas sa muihni yakat laih. Y ese mandamiento tenemos de él, an yaka lani yamni yaka mayang ko duwayna sake, que el que ama a Dios, an waisa muhine kulwa yaka Papang kaw, ame también a su hermano. Rampal ne ke mahane wahayni ko kulwite. Imagínate, an kuldate daka, que si en tu mente, an sinsma lani yaka, tú siempre estás pensando, rampal ne man kulta sakmankat, cómo te dañó la otra persona, an kuldate daka ampu yaklaw uk yaka man ko dutni mayamna yaka, cómo te hirió la otra persona, an ampu man solma ko dutni anasak yaka. ¿Qué te dijo? An mayulna yaka. ¿Cómo te gritó? Ampu wawi mayulna yaka. ¿Cómo te ofendió? An aisa mayul ko dutni dakana man yaka. ¿Qué de malo te hizo a ti? An aisa dine yaka man ko dutni mayamna ya. ¿Cómo te engañó? Ampa alas mayulna ya. ¿Qué trampa te hizo? An aisa pani ko mabukna man. Pues si tú lo tienes siempre, an man yaka rampal ne duta sakmankat sinsma kaw, en tu mente, sinsma kaw, repitiéndote esto, an aka kulta daka apot yulta, en tu mente, an sinsma karak, de nuevo y de nuevo, an rampal ne rampal ne duta lata. Tu mente se enferma, an sinsma yaka siknis takwe, con veneno de depresión, an rampal ne yaka puysin dudutni karak, o veneno de venganza, an yaka puysin dudutni karak dutay taman. Así tienes la mente, an kaput man sinsma ko dutaman, llena de pecados, an panis balna yaka bangna sake, de otra persona, rampal ne muih uk kulnine yakat bek. Y no solo tu mente se enferma, an man sinsma walik bek panis ko bukwa sake, sino también tu alma, an rampal ne man solma bek, está afligida, man solma yaka sari ke, aprisionada en lo malo, rampal ne sitnasak kite di dudutni karak, que te hizo alguien, an waisa muhine yaka dutni mayamna yaka, quien pecó contra ti, waisa panis ko mabukna man yaka. Siempre estás torturándote, rampal ne kite man diyaskaw yaka sitnasak yaka, hiriéndote con lo malo, an di dudutni karak, que te hizo la otra persona, an waisa muhine dutni mayamna muhine yaka. O te lastimas a ti mismo, an waisa yaklawi man ko dutni mayamna yaka. Tú te compadeces de ti mismo, an rampal ne kite man yaka kulta dakahite, pues estás lleno, man yaka rampal ne mabangna sakmankat, de los pecados de la otra persona, rampal ne muih uk panisnina yaka duta sakmankat. Y en el mismo tiempo, an yakat yaka lakta talma, tú mismo caes, an man mismo buktaman ite, al pecado de lastimarte, rampal ne muih uk panisnina yakat yaka man bikyaw buktaman. Pues cuando Dios te mira, kuna Papang yaklaw matalwa sak kat, estás lleno del pecado, man yaka panis yaka mabangna sakmankat, de la otra persona, muih uk panisnina yaka dutana sakmankat. Y de tu pecado, man panisma yaka, de no perdonar también, rampal ne muih uk ko padin munta lana wasa mankat. Y si tú estás lleno del pecado, an man yaka rampa panis nuhni ko bukna sakmankat, eres un pecador, rampal ne man yaka paniskiras man. ¿Y cómo quieres guardar an ampa man yaka yakat dawak uduhta dumaya, estos pecados en tu mente, ampa aka panisni balik man sinsma ko uduhta dumaya, y en tu alma? An kulnama kaw. Quejarte a los otros, an muih uk ko dutni kulta dakat, sobre los que te hicieron mal, an waisa muhni yaka dutni mayamwi dakat. O hasta quieres vengarte, an man yaka rampal ne yaka witing muhni ko lawwan amawan mankat, de la otra persona, an rampal ne yaka muih ko uk yakat yaka, que te hizo mal, an dutni mayamna muhni yaka. Pues Dios no te puede perdonar. An rampal ne Papang yakat dawak padin mamunwasa karang. Dios no te puede perdonar. An Papang yaka padin mamunwasa karang. Si tú quieres guardar, man kulnama ko kaput uduhta duna mawan mankat, los pecados de la otra persona, muih uk panisnina yaka dutalik mankat, más añade su ira, an yakat dawak man kulnama ko duta wattaman yaka, y no perdón, an yakat dawak padin munta lana wasa mankat. Y este es el camino del diablo. An rampal ne aka Setan tani kite. Donde el diablo te puede dominar, an rampal ne Setan yaklawi man kilp mamunwi ite, y controlar. An dinuh yaka maduwi watwe. No lo hagas, hermano. Wahaki, man layta yamna. Escoge perdonar y vivir. An rampalni yaka walta yakta duta ampa kau pak duta watta. Dice la Biblia, An Baibil yaklawi yulwi. Por tanto, An diran dini yaka. Si estás presentando An rampalni man yaka witing ingnini kau lata man kat. tu ofrenda en el altar An rampalni witing tinibil kuyta lakta man kat. y ahí te acuerdas An yakat yaka kulta daka. que tu hermano tiene algo contra ti, Rampalni yaka man ofrenmada yaka tibil kuyta laktan, man wahaima karak, mahama karak, panisko buknaman kulta daka. deja tu ofrenda ahí, An yakat yaka ofrenmada yaka dadata. delante del altar, An altar yakat data hite. y ve, An lakta tala. reconcíliate primero con tu hermano, An yakat dawak yawa meka tatun yaka padin mundata uyta lakta hite. y entonces ven An yakat dawak tala maki. y presenta tu ofrenda. An rampalni ofrenmada yaka dawak aytalak maki. Tú tal vez vienes a la iglesia An man yaka priya sunas kaiwaman kat. con una sonrisa An man yaka ara karak. y dices, An yultaman. Bendiciones, hermano. Rampalni yaka tingki kiti yultaman. Bendiciones, hermana. An rampalni yaka man kau bendición aka matayang atde. Bendiciones, pastor. An yakat dawak man kau ma bendecir tayang sumalyang atde. Y cantas. An yakat dawak umbaw taman. Y danzas. An yakat dawak suktaman. Y brincas. An yakat dawak man likman. Y oras. An yakat dawak mamat yultaman. Y profetizas. An yakat dawak witing yulni yultaman. Y en tu corazón An kulnama pas kau. colectas o guardas An rampalni waltaman, kuy uduhta dutaman kat. falta de perdón, An man yaka muih kau padin munta lana wasa man kat. ira, An kulnama karak mapulihna. odio, An kulnama dutni karak. daño, An muih as kau dutni yamtaman kat. venganza contra alguien. An muih kau dutni kulnama dutaman kat. Tal vez tú puedes engañar a la gente An muih kau lalas yulnama kultaman. y decir, todo bien, An muih kau yaka yulnama kultan rampal na aka dini aka di luh yamni ki timan. estoy bien. An rampalni yamni likyang itiman. Puedes engañar al pastor An sumalyang kau lai alas kal yulta lawa ma. y decirle, An kal yulma. Mira, soy buen cristiano. An yulma yang lai Kristian muih luih menjed yang is yamni yang itima. Pero nunca puedes engañar Kauna yakat yaka muih as kau bik alas yulta sip lawasa man ke. a tu corazón Man kulnama kau yultaman dini yaka. y tu conciencia. An sinsma kau kultada yaka. Jamás puedes engañar An ram bik di as kau bik alas kal yultasa uma. a tu Padre Dios Papang mama ya kau sak yaka. y el Espíritu Santo. An rampalni Spirit kau bik alas kal yultasa man ke. Si tu corazón y tu alma An man kulnama yaka solma kau. están pesados An rampalni yaka witing pat midirbi duwasak kite. de no perdonar a alguien, An waisa muihni kau yaka padin munta lana wasa man kat. esto te tiene atado. An aka dini yaka rampalni yaka solma kau sitna sak kite. No perdonar te hace triste. An rampalni yaka muih kau yaka padin munta lana wasa man kat. Tu cara cambia su parecer An rampal anta watna makawpak muhma kawpak yaka mahka wiriwi te. y se pone dura An yakat dawak muhma yaka satuk talde. como la cáscara de tortuga. An yakat dawak warale muih muhni yakat yaka kuah baluni na tak dadasni kapat kalahwi te. La atadura de no perdonar te duele. An rampalni yaka saka sinni yaka sitna sak yaka mawak muih yaklaw matalwi yakwe. Te come la paz y alegría An yakat dawak warale man pri lani yaka. hasta que tú puedes enfermarte. An yakat dau kulnama lani kau pri lani dis kakat man yaka siknis taktaman. Tu corazón casi se revienta de palpitar An rampalni yakat dau mapulihwi da warni kat yaka solma yaka rampalni siman kalahwa kaput malahwi. y se pone oprimido. An rampalni yakat dau diya sitna sak kapat kaldakaman. Cuando la persona pasa cerca de tu presencia, An man yahi matulik muih yaka bayak kiwarang taimni kat. tu sangre se levanta de ira. An rampalni ama luwi muihma luwi madahawi. Al culpar y acusar la persona, An yakat dau mahka mandai kalahwi te muih ukkurum tataman. te agarra temperatura caliente An yakat dau muihma yaka daihawi da taimni kat mu yaka mahka muih kau maisihni talaman. y cólera. An yakat dau mapulihni. Y todo esto por no perdonar. An yaka balan kawpak ay muih kau padin munta lana wasa man yulni. Imagínate la atadura de no perdonar. An kuldata daka yaka kay den wahni sitna sak yaka. No te ata solo a ti mismo, An man kau walik masitwasa ke. sino también te está atando An yakat dau man kau bik masitwasa ke. Con la persona que te hizo daño. An yakat daw muhi waysa ko dutni talnaman muhini yakat bik sitna sakke. Tú no estás libre de la otra persona. An yakat daw muhi uki yaka yulna bik man prilani dutasa manke. Contra quien tienes ira. An waysa muhini kalpulihna sak yaka. U odio. An waysa kulnini dutni duwayka. O falta de perdón. An waysa padin munwi lanawa sakat. Y la misma persona An waysa muhini yaka. No está libre de ti. Rampalni prilani diskake. No perdonar. An waysa padin munwi lanawa sakat. Y culpar una persona. An rampalni muhiko yaka yulwi lan taymnikat. Es como llevar siempre. An rampalni du'uywi. Una mona salvaje en tu espalda. An rampalni muhi as yaka salahnikaw semsa turus balna sildawi du'uywi wat alik kaputke. Cuando dice Jesús. An kat Disas yaka yulwa taymnikat. Perdonen hasta 77 veces. An yakat dawak mayulwi ti man yaka padin munta lanawa 77 kat yaka dutuy tah iti. Después de decir esto. An man yaka yulta dawarni kawpak. Jesús cuenta una historia. An yakat dawak warale Disas yaka yul as yulnarang. Escuchen la historia como es. An rampalni kulda taraka yulni yaka isa yulnarang yaka. Vivía un rey muy rico. An rampalni king as sakrang iti. Y un día. An ma asrang. Este rey quiso ajustar cuentas. An rampalni kulwi dakanarang kingni yaka yakat pitnu yanatnini. Con sus siervos. An yakat dawak witing muhini bal na karak. Y se le presentó un siervo. An yakat dawak witing muhini kawpak as yakwi ningkanarang. Que le debía. An muhikaw yaka taras duwarang. Gran, gran, gran cantidad de dinero. An dinuhni dinuhni duwarang iti lalahni yaka. Pero el siervo del rey. Yakat dawak warale king muhika muhini duwarang yaka. No tenía con qué pagar. An kulwi dakana taymnikat yaka aysa ko lawnini yaka. Y el rey se enojó. Yakat dawak warale kulwi dakanarang yaka kingnirang yaka kalpulihnarang. Y quiso venderlo con su esposa. An yakat dawak kulwi dakanarang witing maritni palnek wahwi bakannatnini. Y sus hijos que eran esclavos. An walanis balneka prilani diska balnarang. Y un esclavo trabajaba. An muhi as yaka witing yaka surniyal asrang yaka. Muy duro sin recibir ningún dinero. An rampalni wartak warang an lalah aska bik lawka lawasarang. El siervo se asustó. An yakat dawak warale witing walanisrang yaka yamadunarang. Y cayó postrado ante el rey diciendo: An yakat dawak king muhni ko buknarang. Ten paciencia conmigo. An yakat dawak kulwi dakana yangko ilp yamuntah atnarang. Y todo te lo pagaré. An yakat dawak yulnarang diluh yaka man ko lawtik makirang atnarang. Y el rey tuvo compasión de aquel siervo. An yakat dawak kingrang yaka kulwi dakawi yaka muhinirat kulwi dakana. Y lo soltó. An yakat dawak warale sitna sakrang yaka uluhnarang. Y le perdonó toda la deuda. Yakat dawak warale padin munnarang. Que era tan grande. Yakat dawak taras nunuhni duwarang yaka. Pero imagínate. Man kuldata daka. Que el siervo, saliendo del palacio del rey, Man kuldata daka king tawanni kawpak kalahnarang yaka yakaw alni yaka. Se encontró con otro siervo. Yakat dawak warale uk karak kiwi kalpaknarang. El cual le debía un poco de dinero. An yakat dawak as yakat yaka taras duwarang iti lalahkaw bik. Y el siervo que salió del palacio del rey, perdonado, An yakat dawak warale witing tawanni nuhni kawpak kalahnarang muhinirang yaka. De repente se puso tan enojado con su consiervo Yakat dawak warale witing basni yakarak talna taymni kalpulihnarang. Que le debía un poquito de dinero. An ram bik lalah pis witing ko duwarang, taras duwarang. Y echándole mano, An yakat dawak warale tingni bi kalanarang. Lo ahogaba diciendo: An yakat dawak yulnarang yaka. Págame lo que me debes. An rampal yang karak taras yadutaman yaka lawtah atnarang. Entonces su consiervo, An yakat dawak warale witing muhinirang yaka yulwi dakanarang. Cayendo a sus pies, An yakat daw witing kalni dinit yat buknarang. Le suplicaba diciendo: An witing ko kalyulnarang. Ten paciencia conmigo y te pagaré. An yakat dawak yulnarang yaka ipis yaka sans yata yang malawkiki atnarang. Pero el siervo, Kawna warale yakat yaka witing walyakna muhinirang yaka. A quien se le perdonó una deuda, An waysa muhini yaka taras duwa yaka padin munnarang yaka. Tan, tan, tan grande. An nuhni, an nuhni dunarang yaka. No quiso tener compasión An yakat yaka witing dalani lan duwasa danarang. Con el otro siervo An uk yakat, muhini yakat. Que le debía muy poquito dinero. An rampal taras dahumini duwa muhinirang yakat. Y lo echó en la cárcel. Yakat dawak uywi preso ko anarang. Hasta que pagara lo que debía. An rampal las kat yaka lawi kalahnatnini yulne. Pero de esto se dio cuenta el rey. An yakat dawak kingni yaka nutakna taymnikat. El rey llamó al siervo y le dijo: Yakat daw king yaka wawnarang yaka alni yakat. Siervo malvado, Yakat daw manas, manlahat akramas alas dutni man atnarang. Toda aquella deuda te perdoné. An yakat taras mabalnarang hul yaka padin mamunnayang. Porque me rogaste. Kat man lawa yayulnaman lani kaw. ¿No te convenía también a ti An ramh palni yaka man kau kaikawasa rang. tener misericordia de tu consiervo? An ramh palni yaka man kulta dakasa man rang waisa muihni yaka. Como también yo tuve misericordia de ti. An ramh palni di man kau yaka dalanini lani nuhni yaka duwasa karang yaka. Entonces el rey, enojado, Yakat dawak kingni yaka kal pulihna rang. le entregó a los verdugos An yakat dawak warali muih dutni kalyamwa balna yang ra yakat yaka tingni kau dana rang. hasta que pagara todo lo que le debía. An yakat dawak muih taras duwa yaka hasta que lawi lawa kat yaka. Y de verdad, porque le debía mucho An ramh palni kulwi dakana kat yaka ramh palni witing kau taras kirasa rang. y nunca pudo pagarlo, An ramh bik sip lawi lawasa dana rang. se quedó este en la prisión para siempre. An yakat dawak witing yaka taras kau ban buatna rang. Así acaba la historia. An ramh palni witing yulni yaka kaput rang ite. Cuando se habla en la historia An yakat yulni yaka yulwa taimni kat yaka. sobre los verdugos, An yakat dawak muih waisa dutni kalyamwa muihni rang yaka. quienes torturaron al malvado siervo en la prisión, An waisa muihni yaka preso kau sak kat dutni laihwi yamna muihni rang yaka. estos verdugos An aka muihni dutni yamna muihni yaka. podrían ser los acusadores de la conciencia. An yakat dawak witing solni yakat kalawak dutni kalyamna rang. O también los verdugos podrían ser An yakat dawak muih dutni yamwa muihni yaka sel. los demonios que torturaron al siervo An ramh palni rang pirit dutni kalawak as yakat sitwi duwarang. porque no tenía compasión Kat witing yaka di as kawi kulwi dakawasa rang. y no quiso perdonar. An ramh palni padin munwi lanawasa rang. Pues es muy peligroso An ramh palni yakat lakta talmatan di yamadahni dinas ki. no perdonar, An muih kau padin munta lanawasa man kat. no querer perdonar. An muih as kau padin munta want lanawasa man kat. Esto te puede enfermar. An ramh palni man siknis takma ite. La falta de perdón An man yaka muih kau padin munta lanawasa man kaupak. te puede llevar hasta la prisión, An ramh palni kite yakat yaka preso pani kau mawina karang. donde te quedas para siempre, An ban kaira ban pani kau. porque tal vez mataste a alguien An waisa muihni yaka ina man muihni kat. por motivo de venganza. An waisa muihni yaka yang kau lautik lagi kite yulna man kat. Por esto dice Jesús: An ramh palni Disas yaklauwi mayulwi. Perdonen hasta 77 veces. An padin munta lan kalatah ite, 77 kat yaka padin munta lan atnama. Y esto significa: An aka dini yaka, perdonen sin fin. An ramh pal ata saranni laih disa ki. Perdonen siempre y siempre. An padin munta ban yaka banawa. Porque si tú perdonas, Kat man yaka muih kau padin munta lan man kat, te puede perdonar tu Dios. An yakat dawak Papangma yaka padin mamunna karang. Sabes que todos pecamos Man nu man muih luih kau panis kau bukdi. y todos, incluso a ti mismo, An muih luih palni kulta dakama kat. necesitamos perdón de Dios. Ramh palni yaka Papang kau padin munwi lan kalanati. Algunas veces An di as as babang rang, somos nosotros An di as as kau babang rang mayang yaka laih di yamdi, quienes pecamos contra alguien An waisa muihni kau panis muihni yamda taimni kat, y hacemos daño a alguien. An muih as kau dutni yamda taimni kat. Tal vez queremos hacerlo An man yaka yamnama kultaman kat, o lo hacemos sin querer. An man yakat yulnama laihta yamnama want yamtaman kat. Ofendes a alguien sin querer hacerlo. An di yamnama dinawasi kat laihta yamtaman. Por esto An yaka wak, es tan importante perdonar An yaka wak di nit palni kite muih kau padin munwi lan kala atnini. y también pedir perdón. An yakat dawak padin munta lan kalatah. Pedir perdón a la persona An muih kau padin munta bik lan kalatah. y también a Dios. An Papang kau bik. Esto es tu protección. An ramh palni ki aka kite mawuduhwi duwa muihni yaka. Hasta cuando tú andas en amor, An man yaka dalani lani karak likman taimni kat, que tú amas a Dios An Papang kau kultaman kat, y amas a todas las otras personas, An waisa muih uk kau kultaman kat, esto es una protección para ti. An ramh palni kite man yaka kal main tala likman ite. No hay arma que prospere An yakat dawak di dudutni balna kau bik di as kau bik kiwi kawasa karang ite, contra el amor. An dalani lani kau. Dios es el amor. An Papang yaka ramh palni dalani lani ki. Y el amor verdadero An di ramh dini yaka, echa fuera el temor. An ramh palni ki dalani dini yaka di dudutni balna nai kau kang yakwi. Dice la Biblia An Baibil yaklauwi yulwi, en el libro a los Romanos: An yak Romanos libro kau yulwi, Nunca pagues a nadie mal por mal. An di as kau bik muih dutni mayamak biri dutni yamnama ite. Respeten lo bueno An ramh dini yaka ilp munta lanawa, delante de todos los hombres. An ramh palni ahal muhnitna kau bik. Si es posible, an di ramh dini yaka, en cuanto de ustedes dependa, an ramh palni man lakta talma dini kat, estén en paz, an ramh pri lani, con todos los hombres, an muih balna luih karak. Amados, an mahaki balna, nunca se venguen ustedes mismos, an di balna yaka manna mismo du tahaibini, sino den lugar a la ira de Dios, an yakat dawak yaka mapulihna dini yaka Papang kau. Porque escrito está, an ulna dini yaka sak ki. Mía es la venganza, ramh palni yulwi, muih waisa dutni mayamwa yakat yang tingki kau datahite. Yo pagaré, dice el Señor. An yang laih tik laukiki ti Papang yaklauwi. Pero si tu enemigo tiene hambre, an kauna man yaka muih dutni matalwa yaka yuhni kat, dale de comer, di kasna kalatang kaswang. Y si tiene sed, an waisa dinit buhwa kat, dale de beber, an was kalatang diwang. Porque haciendo esto, man aput yamtaman kat, carbones encendidos, an yakat dawak waralai kuhas bina sak yaka, amontonarás sobre su cabeza, an yakat dawak yaka balna luih yaka witing tunani kau kilkalahna karang. No seas vencido por el mal, man yaka di dudutni karak minit bayak atna, sino vence con el bien el mal, an yakat dawak waralai di yayamni karak minit bayak maki. Amigo, kaltalyang, amiga, kaltalyang yal, la justicia nunca tiene que estar en tu mano, an ramh palni di ingni dini yaka siempre man tingma kau duta sak atnama yaka. Porque solo Dios es justo, an ramh palni ki Papang walik ki al klin kira yaka. Y justo es el juicio de Dios, an ramh palni yaka witing kingni lani yaka Papang yaklauwi du aiwi. El cual pagará, an yakat dawak witing lauwarang ki, a cada uno, an muih bani, conforme a sus obras, an ramh palni muih warknina bani yaka launa karang. Los cristianos Kristian balna luih yaka no son justificados por sus buenas obras, an ramh palni witing warknina minit yaka laihwi talalawarang ki, sino por la sangre de Jesucristo. Ramh palni Jisas Kraist ani yaka yulni. Nuestra justicia viene de Dios. An ramh palni yaka di ingni dini yaka Papang kaupak aiwi. Amigo, an kaltalyang, amiga, an kaltalyang yal, recuérdalo bien. An man yaka ramh dini kulta daka. La justicia nunca tiene que estar en tu mano. An ramh palni yaka ingni dini yamni yaka man tingma kau sak atnini yaka. Continuamos escuchando lo que dice la Biblia. An man yaka kulta daka usnit uita Baibil kau aisa yulwa yaka. Y dice la Biblia, an Baibil yaklauwi yulwi, en el libro de Proverbios, an Proverbios kau yulwi, no digas, an yulna, yo pagaré mal por mal. An yakat yaka yulwasa ki ti, muih waisa dutni yamwa kat, biri dutni yamnatniki. Espera en el Señor. An yakat taha taha ite Papang kau. Y él te salvará. An ramh palni witing yaklauwi pri mayakna karang. Y dice la Biblia, an ramh palni yaka Baibil yaklauwi yulwi, en la carta del apóstol Pedro, an ramh palni apóstol Pedro kau yulwi, en conclusión, an yakat yaka kulta dakama kat, sean todos de un mismo sentir. Ramh palni kulta daka man sinsma lani yaka. Compasivos, an ramh palni yaka witing yaka saukau ki. Fraternales, an ramh palni nuhni duwi. Misericordiosos, dalani nuhni duwi. Y de espíritu humilde, an yakat yaka witing solni yaka ramh palni mini as duwi. No devolviendo mal por mal. An yakat dawi muih waisa dutni yamwa karangbik, dutni yakat laihwi yamwasa karang ki. O insulto por insulto. An waisa muihni yaka dutni kalyamwarang karangbik. Sino más bien bendiciendo. An yakat dawi mahlai kau witing yaklauwi minit yulwi. Porque fuisteis llamados. An ramh palni yakat dawi mawalyakna yakawak. Con el propósito de heredar bendición. An yakat dawi mawalyakna ki ti, yalas yaka man ramh palni pri lani dun atnama. Pues el que quiere amar la vida. An waisa muihni yaka witing solni kat kalkulwa kat. Y ver días buenos. An yaka ma yayamni bala kaiwarang yaka. Refrene su lengua del mal. An ramh palni yaka witing tuni yaka laihwi sitwi duwang ite. Y sus labios no hablen engaño. Yakat dawi witing tinipas kaupak yul dudutni yulwasa karang ki. Apártese del mal. An di dudutni kaupak lawa. Y haga el bien. An di yayamni dini yaka yamta. Busque la paz y sígala. An ramh palni yaka yamni dini yaka duta wata. Porque los ojos del Señor. An yakat dawi yaka Papang minikpa yaka. Están sobre los justos. An ramh palni muih waisa yamni yamwa yakat sak ki. Y sus oídos atentos a sus oraciones. Ramh palni yaka witing tapani yaka witing waisa minit yulwa yakat dakawa sak ki. Pero el rostro del Señor. Kauna waralai Papang yaka witing muhni yaka. Está contra los que hacen el mal. Waisa muihni yaka, di dutni yamwa muihni yaka. Y dice la Biblia. An Baibil yaklauwi yulwi. En la carta a los tesalonicenses. An Tesalonicenses kau yulwi. Miren que ninguno devuelva. An muih yaka waisa dutni mamatwa, laih talata talah mata sake. A otro mal por mal. An waisa dutni maya yamwa muihni yaka. Sino procuren siempre. An yakat yaka laih tatalahite. Lo bueno. An yamni dini aka. Los unos para con los otros. An ram pali waisa dutni maya yamwa akarambe kulta dakahite as yakat. Y para con todos. An muih luih kaw. Y dice la Biblia. An Baibil yaklawi yulwi. En la segunda carta a los Corintios. An Korintios karnita kaw yulwa yaka. Y todo esto procede de Dios. An ram pali aka balna luih yaka Papang kawpak kaiwite. Quien nos reconcilió consigo mismo. An waisa muihni aka padin munwi lan kalana muihni aka. Por medio de Cristo. An Jisas Kraist kawpak. Y nos dio el ministerio. An ram pali aka dini yamni aka mayana yaka. De la reconciliación. Ram palni padin munwi lan kalanatnini yaka. A saber. An ram palni. Que Dios. An Papang yaka. Estaba en Cristo. An ram palni yaka witing yakat sakrang Jisas Kraist. Reconciliando al mundo. An ram palni sawni yakat yaka padin munatnini yaka. Consigo mismo. An ram pali witing yakat. No tomando en cuenta. An yakat yaka kulwi dakawa sarang. A los hombres sus transgresiones. Yakat yaka ali yaka dutni yamnarang karangbik. Y nos ha encomendado a nosotros. An yakat yaka mayang ko mayulna sakke. La palabra de la reconciliación. Ram palni aka witing yulni ulna sak yaka padin munwi lan kalanatnini. El perdón y la reconciliación. An padin munwi lan kalanatnini yaka. Esto es un tema básico. An ram palni kiti witing yulni nuhni yakat sakkiti. Que está en los primeros capítulos de la Biblia. An yakat yaka Baibil kaw yulna sakkiti. En el libro de Génesis. El libro de Génesis ko yulwi. Y sigue casi en todos los libros. An ram palni aka Baibil ka luih ko bik yaka yulna sakki. Hasta el último libro de Apocalipsis. An last kat yaka Apocalipsis kat yaka ulwi kiwi watna sakkiti. Por perdón y reconciliación. An padin munwi witing karak aslah atnini yulni. Vino. An kaina. Murió. An dawna. Y resucitó. An yaklawna. Nuestro Señor Jesucristo. An ram palni yaka mayang makingki nuhni yaka Jisas Kraist yaka duwaina yaka. Por tanto, an ram palni dini yaka. Que si estás presentando tu ofrenda en el altar. An ram palni yaka man lalahma yaka wit altar ko lakta sakman kat. Y ahí te acuerdas. An yakat yaka dadata kultada ka. Que tu hermano tiene algo contra ti. An waisa i mima mahama karak man dutni kultaman kat. Deja tu ofrenda ahí delante del altar. An ba yaka altar yakat yaka man lalahma yaka dadata yawa padin munta. Y ve. An tala. Reconcíliate primero con tu hermano. An tatuna yaka mahama karak padin mundata aiwata. Y entonces ven. An yakat dawak aiwa. Y presenta tu ofrenda. Ram palni mayulta yakat dawak man ofrendamada aka italakmaki. Nos toca a nosotros. An yaka balna aka mayang ko mayulwi. Ir y reconciliarnos con la persona. An ram palni mayulwa sakke kiwi padin wawnatnini yaka. A quien tenemos que pedir el perdón. Man nu man waisa muihni karak yaka panis dutaman kat. Y en el mismo momento. An yaka warmi kawpak. Tenemos también que pedirle perdón. An yakat yaka padin muntaman kawpak yaka. A nuestro Dios. An yakat dawak Papang kaw. Cierto que algunas veces. An rambik taima sas papangrang. Esto no es fácil. Ram palni yaka prilani diskarang. Ir a pedir perdón. Ram palni kiwi padin wawnatnini yaka. O perdonar a alguien. An muih as ko padin munnatnini yaka. A quien tenemos que perdonar. An waisa ko padin munnatninirang. Pero esfuérzate. Akauna yakat yaka mayultayang parasma duta. Tú tienes que luchar. Akauna man yaka duta watmaki. Contra este pecado. An aka panisni nunuhni yaka. Que se llama falta de perdón. An yaka balna aka duwaiwa aka muih ko padin munta lana wasaman kawpak. ¿Por qué no buscas ayuda en oración? ¿Man ampo kat na ko ka man mamat yultaman tanni kat yaka bala yulta samaniya? No combates. An yakat yaka waras sakke. Y no luchas contra tu pecado. An ram palni panisma nuhni yaka yakat yaka dinuhna sakke. El cual se llama falta de perdón. An yakat yaka lakta talmatayma padin munta lana wasaman kawpak. ¿Por qué no resistas al pecado? ¿An ampo kat di dudutni kaiwa balna aka sip minit bayakta samaniya? El cual se llama falta de perdón. An yakat yaka lakta talmatayma muih ko padin munta lana wasaman kawpak. ¿Por qué no deseas vencer el pecado? ¿Ampo kat di dudutni bala minit bayakta samaniya? El cual se llama falta de perdón. An yakat yaka lakta talmatayma padin munta lana wasaman kawpak. Dice la Biblia. An Baibil yaklauwi yulwi. Porque todavía An yakat yaka en su lucha contra el pecado, an yakat yaka laktatalaman yaka di dudutni duta wattaman kat, ustedes no han resistido an yakat yaka sip duta watta saman kat hasta el punto de derramar sangre. an yakat yaka anu tuhnatnini bik. ¿Sabes? An kulta daka. ¿Cuánto costaron nuestros pecados a Cristo? An kulta daka Disas Krais yaka anu yaka ampus minit dunarang yaka. Para pagar por nuestros pecados, An mayang mapaniski lauwi lanatnini yulni, Cristo sufrió en la cruz Disas Krais yaka dus prihni kau kal waraunarang y pagó con su santa sangre an ram palni manama yaka yulni kal warauna el precio por nuestros pecados. an mayang mapaniski yulni. El Hijo de Dios vino del cielo. An ram palni yaka maya kaupak kainarang witing Walanis yaka. Salió de la gloria An ingnini kaupak kalahna de estar en el cielo an ram palni maya kat sakatnini yulni y se hizo hombre. an yakat dawak al kalanarang. Cuando era joven, Kon witing yaka wahma taimni, vivió menospreciado, an ram palni di yaka tihini pas kau likatnarang, porque en su ciudad se sabía an yaka tawanni yaka nurang que su madre María an itangni María yaka le concibió an yakat yaka witing dawak tusatna taimni antes de casarse con su marido José. an yakat yaka José karak kal papakwasa tanit yaka kau. La gente alrededor de él An yakat dawak muhi mahani yaka yahnit kau bangbalnarang yaka no creían que su mamá an witing kulwi dakawasarang ram itangni rang pa le concibió estando virgen, an yakat yaka witing kulwi dakawasarang ram palni pirit kau tusatnarang yaka, sin conocer hombre. an al as karak bik kal pakwasa. Pues Jesús en su niñez An Disas yaka bini taimni kat no tenía buena posición ram bik pas kau bik yamni dis karang entre la sociedad judía de su tribu. an ram palni muhi mahani dutni pas kau bik. Cuando Jesús se hizo hombre An yakat yaka Disas yaka witing al kalana taimni kat y empezó su ministerio, an yakat dawak mahka witing duwi watnarang warkni balna yaka, Jesús sabía que nunca iba a tener an Disas yaka kulwi dakanarang aisas duwi yamnatnini yaka ni esposa, an maritni yaka, ni mujer, an yalni, ni hijos. walanis. Nadie le entendía Muih as bik tannika duduwasarang y nadie confiaba en él. an muih as ka bik witing kau kukulwasarang. Ni sus propios parientes creían en Jesús. An ram palni witing muhini balna kat palni bik Disas kau kukulwasarang. Le acusaron de que está fuera de sí. An ram palni yakat dawak witing kau yuyulnarang man palni kat bik dutni sak man atnarang. Ni sus propios hermanos confiaron en él. An yakat dawak witing wahaini balna palni kat bik witing kau kukulwasarang. Los líderes religiosos, An yakat dawak religión muhini balna yaka, quienes no creían en Jesús, an Disas kau kukulwasa muhini rang, le dijeron a Jesús an Disas kau kal yuyulnarang que él era del diablo. an yakat yaka witing yaka Setan rang kal atwanarang. Jesús tenía que enfrentar rechazo, An Disas yaka yaka balna ul yaka minit bayaknini kulnarang, maltrato, an di dutni kal yayamna yaka, soledad. an di nunuhni yayamna yaka. En tiempo de ministerio, An witing warkni duwi watna taimni kat, él no tenía dónde reposar, an witing yaka angkat kiwi kalangwi ris dunini dis karang, dónde poner su cabeza an angkat yaka tunani anatnini yaka bik dis karang para dormir en su propio hogar. an ram palni witing pani yakat kiwi kalangwi kamanina pani dis karang. Sus discípulos a menudo no le entendieron. An yakat dawak witing walyakna muhini balna kat bik tanka duduwasarang. Su discípulo, quien se llamaba Judas An yakat yaka discípulos ayangni yaka Judas rang y siempre caminaba con él, an yakat yaka witing karak watwarang, le traicionó. an ram palni yaka witing yaklauwi dutni kal yamna. Su propia gente, An witing muhini balna aslah muhini, los judíos, an yakat yaka uk balna, le rechazaron, an yakat ya dutni talalana, le acusaron falsamente an yakat dawak alasni yuyulna y le juzgaron, an yakat ya dutni talalanarang, torturaron an yakat ya dutni kal yayamna y azotaron. an wiwisnarang. Por fin le crucificaron en la cruz. An las kat yaka dus prihni kat ilwi papanarang. Colgaron sus brazos An yakat dawak tingni balna yaka y piernas con clavos. an yakat dawak witing kalni balna yaka silak kau papanarang. En la cabeza An tunani Le pusieron una corona de espinas. An yakat dawak wakal yaka tunani tuyu piririna rang. Cuando Jesús estaba colgado en la cruz, an Disas yaka dusprihni ko hilnawi taymnikat, eran nuestros pecados ram pali mapaniski yulni, los que le apartaban an yakat yaka saytko lalana rang, de la presencia de su Padre Dios. An ram pali Papang pani sak yakat yaka. Nuestros pecados le costaron a Jesús todo. An mapaniski yaka luhi yaka ram palni Disas Krais lawi turukna rang. Él pagó un precio. An witin yaka prais nas lawna rang. Hasta con su propia sangre. An ram pali ani minit lawlana rang. Dio su propia vida an yakat yaka witin muhi nul yaka mayang ko mayana rang, para que nuestros pecados an mapaniski balna, nos fueran perdonados a nosotros, an ram palni yaka padin maymunatnini yulni, perdonados de Dios Padre. An Papang ko padin munatnini yaka. Todos hemos pecado contra Dios. An ram palni yaka luhi mayang yaka Papang ko panis yamyang walik mayang. Y todos merecemos la muerte. An luhi mayang yaka dawna lani duwaynini nit rang. Pero para no morir nosotros, kawna mayang yaka dawri ti sahani yulni, por nuestros pecados contra Dios, an mapaniski balna yaka Papangkaw, y contra la gente, an muhi balnakaw, murió Jesucristo, an yaka mapaniski balna luhi yaka Disas Krais lawi turukna, el Hijo de Dios. An ram pali witing walanes. Si Jesús sufrió tanto, an Disas yaka temmahni kalwarawna yaka, y luchó tanto, an temni nuhni kuduwi watna yaka, para que Dios nos perdonara, Gad mayang ko yaka padin maymunatnini yulni, nuestros pecados, an mapaniski yulni, ¿cómo nosotros, ampu mayang yaka, podemos guardar la falta de perdón, ampu mayang yaka kuduhdi dudarang ya muhiko padin mundasa dade, y rechazar a perdonar, an yaka balul yaka rundi danatnini yaka, a las personas que pecaron contra nosotros? An muhi yaka lawi man ko dutni mayamna muhni yaka. Porque todavía, an ram palni dini balna yaka, en nuestra lucha contra el pecado, an ram palni mayang yaka dudi watda sakma yaka panis yulnes, nosotros no hemos resistido, an mayang yaka sip dudi watdasa dini, hasta el punto de derramar sangre. An mayang yaka laskat yaka ani minit. Tienes que entender, man yaka tanka dunat namaki, cómo perdona nuestro Dios, ampu Papang yaka padin maymunwa yaka. Cuando las primeras personas, an waysa muhni yaka tatunakat, Adán y Eva, ram pali Adán, Eva yaka, pecaron, tatuna muhni yaka panisko bubukna rang, Dios mató un animal, an Papang yaka lawi diwel minas laywina rang, para que la sangre del animal inocente, an yaka diniwel yaka ani yaka, cubriera o pagara, an yaka ram pali laywi lawnatnini rang, el precio del pecado. An ram pali panis balna luhi yaka, yakat yaka lawwi lanatnini. Porque la paga del pecado, yakat dawak panis dini balna yaka, es la muerte, ram pali dawna aywe. Así, con la sangre inocente, yaka wakite muhi ani yaka klinas yaka, Dios perdonó, an yakat dawak padin munna iti Papang, el primer pecado de la humanidad. An tatuna kawpak yaka panis yamwayna muhni balna yaka. Escuchen qué dice la Biblia, an ram pali kulta daka Baybil kaysa yulwa yaka, sobre cuando Dios perdona los pecados. Papang yaka mayang ko padin maymunna temnikat yaka. Dice Jehová Dios: an ram pali yaka Papang yaka lawi yulna rang, yo, yang, yo soy, an yang kiti, el que borro tus rebeliones, an ram palniki man panisma balna yaka taptik yaktayang yaka, por amor de mí, an ram pali dalanini lani yaka kawpak, y no me acordaré de tus pecados. An wanay panisma balna kultik yaktasa waki kiti. Yo, an yang, yo soy el que borro tus transgresiones, an yang man panisma balna luhi yaka dating diswa yaka, por amor a mí mismo, an dalanini lani nuhni dutayang yaka kawak, y no recordaré tus pecados. An wanay man panisma yaka kultik dakasa waki kiti. El Señor declara: an yakat dawak warali Papang yaka lawi yulwi, pues perdonaré su maldad, an yakat dawak panisma balna yaka dating disna karang, y no recordaré más su pecado. An wanay kultik dakatasa waki kiti man panisma balna yaka. Él tornará, an yakat dawak man mayulwi, él tendrá misericordia de nosotros. An yakat dawak dalanini lani yaka man karak karang iti. Él sujetará nuestras iniquidades, an yakat dawak warali kulwi dakawarang kiti. Y echará en los profundos de la mar, yakat dawak warali kuma pas ko yaka rumana karang iti panisma, todos nuestros pecados. An yakat dawak man panisma balna yaka. Eres tú, Dios, an yakat dawak man kiti Papang, quien ha guardado, waysa muhni yaka laywi mayntalna yaka, mi alma del abismo de la nada, an kulniki lani puksani kawpak. Porque echastes, an yakat dawak man lawa rumtayakna man, tras tus espaldas todos mis pecados, an yakat dawak man salahma kau iltaduna man. Dios, cuando perdona los pecados, Papang yaka mapaniski dawak diswa temni kat, las ofensas, an mayang muih dutni yamda muihni yaka, lo que hicimos mal contra él, an rampalni waysa kau dutni yamna man kat, y contra el amor del prójimo, an waysa dalani lani yaka muih kau yamna man kat. Pues cuando Dios perdona todo esto, an yakat dawak Papang yaka padin maymunna temni kat, él echa nuestros pecados, an yakat dawak mayang mapaniski balna yaka laywi rumna, a la profundidad del mar, rampalni kuma papas yakat rumna. Esto quiere decir An aka yulnin want ki. que cuando Dios nos perdona los pecados, An rampalni yaka Papang yaka mayang mapaniski dawak disna kat. para Él ya no existen más. An yakau pak yaka diyuk diska kite. Dios mismo los echa detrás de su espalda, An Papang mismo yaka iklawi witing salahni kau laihwi lawna kite. pues ya no los recuerda más. An wanay kulwi dakawasa kite. Es importante que tú entiendas An rampalni ki man yaka tanka dutah ite. que, según la palabra en la Biblia, An rampalni kultada kite Baibil kaysa yulna sageka. en la primera carta de Juan, Ram carta de Juan kau yulwi. capítulo 1 y versículo 9, Capítulo 1, 9 kau yulwi. si confesamos nuestros pecados, Man rampalni man tamapas karak yulta man kat. Dios es fiel y justo An Papang yaka rampalni aka witing aka alas klin kite. para que nos perdone nuestros pecados Yakat dawak man panisma bale aka dawak diswi te. y nos limpie de toda maldad. An rampalni yakat dawak warala di luih yaka klin mayakwi te. Según esta palabra, An yakat yaklawi yulni aka yulwa sakaka. los pecados que confesaste a Dios An rampalni man panisma aka yulna man dini yaka. y pedistes perdón de Dios An rampalni man padin yulna man kat Papang kau. por estos mismos pecados, An aka panisni yaka. no solo son perdonados por Dios, An rampalni yaka Papang kau pakwalik bikawasa. sino que estos pecados An aka panisni yaka. son borrados. An rampalni dawak tapna ki. Ya para Dios no existen más, An rampalni Papang kau pak wanay sakawasa kite panisni yaka. no están recordados en la mente de Dios. An rampalni kulwi dakawasa kite Papang solni kau bik. Si algo está en tu teléfono An rampalni yaka man yulbauta man dini yaka teléfono dutahak man temni kat. y lo borras, An yakat dawak tapyakwa temni. ya no está más ahí, An rampalni yakat sakawasa kite. ya no existe para ti. An rampalni man karak sakawasa ki. Asimismo es con el perdón. An kaput palni kite muih karak padin munta man temni. Ni Satanás tiene derecho de acusarte An yakat dawak Setan yakat tin puerni sa diska kite kiwi man kau mayulnatnini. y torturarte An yakat dawak dutni mayamnatnini. con recuerdos de los pecados, An yakat dawak kultadaka maki panisni bal luih yakat. los cuales confesastes a Dios An yakat dawak man wa tamapas kau yultada kat. y recibistes el perdón. An yakat dawak padin muntada temni kat yaka. Dios no te lo va a reclamar, An yakat yaka Papang yakla wanay diyuk mayulwasa karang ki. ni Satanás puede hacerlo. An yakat dawak Setan yaka bik sip man kau di as mayamwasa karang ki. Ahora tú tienes que creerlo An aka warni kau pak man kultadaka. y también perdonarte a ti mismo An yakat dawak kultadaka, man kultadaka maki. y no culparte más. An muih uk kau dutni kultasa maki. Algunas veces An tem as as ba bang rang. lo más difícil puede ser An rampalni di as as dadasni ba bang rang. perdonarse a uno mismo. An rampalni mayang kat yaka padin kalmunnatnini yaka. Tu arrepentimiento es Man kulnama lani yaka. que después de recibir el perdón de Dios An rampalni yaka man Papang kau padin wawtalan kalana man kat. y pedir el perdón a la persona An muih kau padin muntalan kalana man kat. a quien hicistes daño, An waysa kau dutni yamna man kat. pues el arrepentimiento es An rampalni kulnama lana man dini kat. poner las cosas en orden. An rampalni barangni lanit lanatnama. Tal vez tienes que ir a pedir perdón An rampalni kultadakana marang ampu yau padin munnatnama yaka. a tu hijo, An walama bis kau. a quien dejastes botado. An waysa kau rumtadana man kat. Y poner las cosas en orden significa An rampalni di yaka barangni lanama want man kat. ayudar a la mamá del hijo An rampalni aka walama rumtadana man yaka itangni ilp munnama. con apoyo An rampalni aka ilp munnatnama. para dar comida y mantenimiento a tu hijo. An rampalni dini kasna kau ampu kau pak ilp munnatnama yaka. Si es cierto An man yaka ram man kat. que tú eres responsable de hacerlo, An rampalni man yaka alas barangni man kat. tal vez tienes que ir An man yaka yawanama sak kat. A la persona a quien le robaste algo. An waysa muhini ko di malnamankat. Y pedirle perdón. An pādin munnatnama. Y devolverle lo que le robaste. An ram wanay latak kalanatnama malnaman dini balna yaka. O darle algo a cambio. An yakat yaka man lakta talnatnama. Tal vez tienes que ir a pedir perdón. An man yaka yakat ya pādin wawna masaki. A tu esposa o esposo. An yakat ya ka man marit mako wala mabisbalnakaw. Así también nosotros. An yakat ya mayang ya ka. Haciéndolo como Dios. An yakat ya ka Papang mayulwa kaput. Cuando nosotros perdonamos, mayang ya ka muhiko pādin mundilan mayngkat. Ya no tenemos que recordar más. Wanay kulwi dakanini nit diskaki. Las culpas de las otras personas. An muhi panisni ba luk ya ka duwi lawi turuk natnini aka. Ya una vez nosotros perdonamos, mayang temas lakat pādin mundilan, daglan kala didi aka opak. No hay que recordarlo. Wanay kulwi daka, wanay dangsahku kalahnini awasaki. Y decirlo de nuevo y de nuevo. An yakat ya wanay yulnatnini aka. Es que tú me hiciste esto y lo otro. An yakat ya ka wanay yulnatnama, aka dini yayamnaman ya ka yulnatnini awasa. No. Dehat nini. Cuando nosotros perdonamos, an man ya ka pādin muntalan man taymnikat. Dios perdona y esto no existe. An yakat ya ka Papang ya ka pat pādin mamunna ka wanay ya ka didurutniko diskaki. En la mente de Dios. An Papang ka sinsnikaw. Pues que ya no exista más esto. An wanay ya ka kiwi kawasaki saym dini ya ka. En nuestros recuerdos. An ma sinski ya ka. Pues es tu tiempo de perdonar. An rampalni ka ampoko pādin munwilan kalanatnini ya ka. Y seguir perdonando siempre. An rampalni ya ka ampoko pagduwi watnatnini ya ka. Hasta 77 veces. Rampal 77 veces yakat ya ka. Como lo dice Jesús. An Jisas yaklawi yulwa kaput. Y cuando perdonas, an man ya ka pādin muntamankat. Ya no lo recuerdas más. An wanay kulta dakana. Jesús muchas veces perdonaba, an Jisas ya ka temahniko pādin munwarang, a la gente su pecado. Muhi balna panisnina yulni. Y le sanaba en el mismo momento. An rampalni ya ka yakat ya ka muhiko prilani diyawarang. En una ocasión era un paralítico. An rampalni ra temas sakrang, muhi as siknis sakrang. Quien estaba en cama sin moverse. An yakat ya ka alni siknis ya ka pakutus taymnikat ya ka yaklawi watwa sarang. Cuando le trajeron a Jesús, an yakat dawak Jisas yaklawi hayna taymnikat. Jesús le anunció al hombre. An Jisas yaklawi al yakat kal yulnarang. Tus pecados son perdonados. Rampalni man panisma ya ka pat pādin mamunna yangat narang. Y luego le dijo, an awaras ko yulnarang. A ti te digo. An man ko mayultayang. Levántate. An lawwa. Toma tu camilla. An rampalni man lawwa. Y vete a tu casa. Rampalni lawwa man mahka uma ko yawa. El paralítico al instante se levantó. An yakat dawak witing ya ka sakahwa sakrang ya ka yaklawi watnarang. Delante de la gente. An de muhi balna muhnitnakaw. Tomó la camilla. An yakat dawak witing pani duwatu sarang ya ka. En la que había estado acostado. An yakat kalangna tu sarang. Y se fue a su casa. An yakat dawak uniko kiwna. Glorificando a Dios. An lilya duwe. En otro momento, an yakat temas sakrang. Jesús le perdonó pecados a una prostituta. An yakat dawak Jisas Kraist yaklawi yal as paniskira ko pādin munnarang. Y echó fuera de ella los demonios. An yaka witing solne pas ko didurutni bangna ligi ya ka kangwi yaknarang. Cuando se perdona a una persona, an muhi as karak pādin munwilan taymnikat. Esta recibe libertad. An rampalni yakat ya ka prilani duwite. Y muchas veces el perdón. An rampalni yaka tembas ko sakrang iti pādin munnatnini. Trae sanidad de enfermedades y vicios. An rampalni yakat ka prilani duwaywite didurutni kawpak. Dice Jesús. An naput yulwe Jisas. En Juan capítulo 20, Juan capítulo 20 ko yulwe. Versículo 23. Verso 23 kaw. A quienes perdonen los pecados, an waysa muhni yaka pādin munwakat, les son perdonados. Rampalni yaka panisni dawak disnakite. Y a quienes retengan, an waysa lehwi duwakat, no les suelten, an uluhnin awasaki, los pecados, ram panisni balna yaka, les son retenidos. Rampalni sitwi duna sakkat. Pues, hermanos, an wahayki, esta es nuestra misión y comisión, an rampalni ka aka yulna ka mayangko mayulna saki duwi watnatnini, de nuestro Señor Jesucristo, an rampalni ke Jisas ayangniko duwi kiwnatnini. Ir y perdonar. An rampalni kiwi pādin wawnatnini. Ir y predicar. An rampalni witin yulni ka kiwi sumalnatnini. Sus pecados son perdonados. Rampalni panisni ka dawakdisna karangite. Ahora es buen momento Aka warniki tema siyemni mawatwi. para que revises tu alma y tu corazón. An aka warniki man solma yaka laktat ala hampusak yaka. Pide al Espíritu Santo An Spirit kaw yul tahiti. que te revele o recuerde O, yung mayakat yaka man ako talmakita o witin yaklo isiman kat warankiti. a las personas que tienes que perdonarles. An waysa muhni ko yawa padin wawma yaka mayul warankiti. Tal vez son tus padres. An yakat yaka papang makaw. Tu padre quien te dejó botado. O, yakat yaka marumwi dana sakrangpa. O te abusaba. O, yakat yaka man kambuk mawis narangpa. O tal vez es tu madre. An yakat yaka itang makaw. Quien te rechazó. O, dutni mayamna daypa. O tal vez son tus hijos. An ram buwa lama bisbalna daypa. Quienes te han abandonado. Waysa marumwi dana daypa. O se pusieron rebeldes contra ti. An man muhmat ko dutni yakla lawna daypa. O te maltrataron. An yakat yaka dutni mayamna daypa. O se apartaron de los buenos caminos. An yakat yaka ta yamni ko pakkalalahna daypa. Y andan mal. An ta dutni ko likpa. Tal vez tienes que perdonar a tu esposa. An yakat yaka man maritma ko padin munta lanawa. O tu esposo adúltero. An yakat yaka man maritma ko dutni yamwalik yakat. O al esposo quien te trata mal. An waysa dutni mayamwa muhni. Y pelea contigo. An makalusiyanglik yaka. O te pega. An mawiswa yaka. O quien siempre anda borracho y violento. An yakat yaka dawlikpa, aysas mayamwalikpa. O tal vez es tu novia. An yakat yaka bawal yakna daypa. O novio. O yakat yaka man yahimat ko lik muhni daypa. Quien te prometió amarte. An waysa makulni muhni yaka. Y se fue con otra o con otro. An yakat yaka uk karak kiwna daypa, o man karak watna sak daypa. Tal vez tienes que perdonar An yakat yaka man padin munta lanat nama. a tus amigos. An kaltalyang balnakaw. Tus vecinos. An yahimat ko bang yaka. O tus enemigos. An muhi waysa dutni matalwa yaka. O gente que marcaron mal tu pasado. An yakat yaka di as bayak kiwna dini yaka dutni mayamna sak daypa. Hace tiempo atrás. An tem balna bayak kiwna dinirang yakat. Tal vez te robaron o engañaron. An yakat yaka man ko dima mal narangpan dutni mayamna daypa. Hay que perdonar. Kawan yaka muhni yaka padin munta. No tener nada contra nadie. An yakat yaka taras kira watna. Aun la gente que te hizo daño, te quebró. An waysa muhni yaka dutni mayamna muhni yaka. Aunque ellos no te piden perdón, Aunque muhi muhni balna yaka man ko padin mamunhusa karangbik. tienes que perdonarles. Kawna man yaka padin munmaki. Si tú mismo An man muhima yakat. quieres ser libre An ya pri lanas duna mawan mankat. y perdonado An padin munna makat. por tu Padre Celestial. An rampalni yaka papang makarak yaka. Así como lo dice la oración del Padre Nuestro. An rampalni yaka man mamat yultaman temnikat papang makarak. Padre, Papang. perdónanos nuestras deudas, An muhi balna yaka padin munta lanawa tarasnina yaka. ofensas, An waysa dutni mayamna yaka. pecados, An panis balna. como también nosotros An rampalni yangna kaput. hemos perdonado a nuestros deudores. An rampalni padin muntik lankalaningna waysa dutni yana yamna yaka. Los que nos ofenden. An waysa dutni yana yamna yaka. Nos hacen mal. An waysa dutni yana yamna yaka. Y no nos metas, An yakat yanana. no nos dejes caer en tentación, An yanana dana yakat buktitingna sahniki. sino líbranos del mal. An rampalni pri yana yakta. Ahora perdone. Aka warnikaw pak padin munta. Y sea libre. An rampalni pri lani duwang. Sea sanado. An rampalni yakat yaka sanidad duwang. Sea perdonado. Yakat yaka padin munwang. En el nombre de Jesús. An rampalni Jisas Kraist ayangnikaw. Amén. Amen.